ଲିଲି ଲାଇଫଷ୍ଟାଇଲ୍ ବ୍ଲଗ୍ସଥି ଆପଣମାନଙ୍କର ସ୍ୱାଗତ ଅଛେ। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୋର୍ ନମସ୍କାର। ଆଜ୍ ଗୁଟେ ବଢ଼ିଆ ଜିନିଷ୍ ବନଉଛେଁ। ଯେନ୍ ଜିନିଷଟା ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖଉଛେଁ, ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ ଇଟା କାଣା ଏ କହିକିରି, କାଣା ଘାଣ୍ଟୁଛନ୍ ଇଟା କହିକିରି। ଦେଖ, ମୁଇଁ ଇଟା ହଉଛେ ଗୁର୍ ଏ। ଗୁର୍‌କେ ଇଟା ଗୁଟେ କଢ଼େଇ ଲେଖେ ଅଛେ, ହେଟାକେ ବଡ଼୍ ଜାଗାଥି ଗୁର୍‌କେ ଡବକେଇଛେଁ। ଇଟା ବୁରୋ ଏ, ଶୁଖେଇକି ରଖିଥିଲି, ବୁରୋ ଆଚାର୍ କରବି କହିକିରି। ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖଉଛେଁ ମୁଇଁ ବୁରୋ ଆଚାର୍ କେନ୍ତା କରମି ଯେ। ବୁରୋଟା ସେ ଡବା ଭିତରେ ରଖିଥିଲି ନୁନ୍ ମିର୍ଚା ଦେଇକରି, ତ ସେଟା ପୁରା ନୁନ୍ ମିର୍ଚା ସେଥି ଭେଦି ଯାଇଛେ। ଆଉ ହେଟାକେ ଆଜକା ଗୁର୍ ଦେଇକରି ସେଟାକେ ପାଗବି। ଯେନ୍ତା ମାନେ ପରା ପରା ଦିଶୁଛେ ଏଟା, ସେଟା ହଲ୍ଦି ଏ। ହଲ୍ଦିଟା ଶୁଖି ଯାଇଛେ ବୋଲେ ହେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ। ଆଉ ଏଟା ମୁଇଁ ଅଧା କେଜି ଗୁର୍ ନେଇଛେଁ, ଆଉ ପୁରା ଏଟାକେ ଡବକାମି। ସବୁ ଢିଣା ଢିଣାଟାକେ ବିଲେଇ ଦେମି ଯେ ପୁରା ବିଲି ଯିବା। ଆଉ ଯେନ୍ତା କିଛିଟା ଘାଣ୍ଟଲେ କେନ୍ତା ହେସି କି, ପୁରା ମିଶେଇ ଦେମି ଆଉ ଡବକେଇ ଦେମି ଇଥି ଗୁର୍‌ଥି। ଆଉ ବୁରୋ ଆଚାର୍ କହେଲେ ତ ହେନ୍ତେ ହି ଲାଲ୍‌ଟା ଥିପି ଯାଉଥିସି। ଆଉ ମୁଇଁ ଆଜ୍ ବୁରୋ ଆଚାର୍ ବନଉଛେଁ। ଆଉ ବୁରୋ ଆଚାର୍‌କେ ବନାମି ବେଲେ ଯେତ୍‌କି ମୋର୍ ଭଞ୍ଜା ଭାଞ୍ଜି ମାନେ ଅଛନ୍, ନାତି ନାତେନ୍ ମାନେ ଅଛନ୍, ସେମାନେ ତ କହେବେ ସମସ୍ତେ କି ଆମର୍ ଲାଗି ରଖିଦେଇଥ କହିକିରି। ସେମାନଙ୍କର୍ ଲାଗି ଯେଭେ ବି ଆଏବେ, ତାକର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଟିକେ ସବକର୍ ଲାଗି ରଖିଦେଇଥିବି। ଆଉ ସେମାନଙ୍କୁ ନି ଦେଲେ ତ ମତେ ଗାଲି ଦେବେ ମୋର୍ ନାତି ନାତିନ୍ ମାନେ, ଭଞ୍ଜା ଭାଞ୍ଜି ମାନେ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ସମସ୍ତେ କଲ୍ କରିକରି, ଫୋନ୍ କରିକରି କହି ବି ଦେବେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖ୍‌ଲା ବାଦ୍ କି ଆମର୍ ଲାଗି ବୁରୋ ଆଚାର୍ ରଖିଦେଇଥ କହିକିରି। ଆଉ ଦେଖ, ମୋର୍ ବୁରୋ ଆଚାର୍ ଇଟା ଟିକେ ଟିକେ ହେଇଗଲାନ, ତାର୍ ଗୁର୍‌ଟା ପିଘଲି ଗଲାନ, ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଢିଣା ଅଛେ। ଆଉ ମୁଇଁ ସେଟାକେ ବଢ଼ିଆ କରି ବିଲେଇ ଦେମି, ଆଉ ସେଟାକେ ଘାଣ୍ଟମି। ବୁରୋ ଆଚାର୍ କହେଲି, ଆମ୍ ଆଚାର୍, ବୁରୋ ଆଚାର୍, ତେତେଲ୍ ଆଚାର୍, ତେତେଲ୍ ଭି ଆଚାର୍ କରମି, ରଖିଛେଁ ତେତେଲ୍ ଆଚାର୍ ଭି। ଏଟାକେ ଆଘୁ କରିଦଉଛେଁ। ଏଟାକେ ଆଜ୍ କରମି, କାଲ୍ କରମି କହିକରି ହଦ୍ରି ହଦ୍ରି କରି ରଖିଦେଇଥିଲି ଯେ ସେଟା ରହିଥାଏନ। ତ ଆଜ୍ କରମି, କାଲ୍ କରମି କହୁଥାଏଁ, ଲେକିନ୍ ମୁଡ୍ ହେବା ବେଲେ ଯାଇକରି କରି ହେସି। ଆଜ୍ ମୁଇଁ ସବୁ ବୁତା କାମ୍ ସାରିଛେଁ ଜଲ୍‌ଦି ଜଲ୍‌ଦି, ଆଉ ଏଟାକେ ବୁରୋ ଆଚାର୍ କରମି କହିକରି ବୁରୋ ଆଚାର୍‌କେ ବନେଇଦେମି ଆଉ ରଖିଦେମି ଡବାଥି। ସେଟା ଗୁଟେ ଡବାଥି ଥିବା ବେଲେ ହେନ୍ତା ଖାଇ ନି ହୁଏ, ନୁନିଆ ନୁନିଆ ଲାଗୁଥିବା। ଆଉ ଆଚାର୍ ଲେଖେ ସାଜିଦେବା ବେଲେ ହେଟା ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି ଖାଏବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ହାତ୍‌ଟା ତ ହେନ୍‌କେ ଯିବା ବୁରୋ ଆଚାର୍ ନିକେ, ଯେବ୍ ତକ୍ ସେ ବୁରୋ ଆଚାର୍‌ଟା ସର୍‌ବାନି। ଦେଖ, ଗୁର୍‌ଟା ପୁରା ପିଘଲି ଗଲାନ ଡବକି ଡବକି କରି। ଏଛେନ୍ ବୁରୋକେ ଦେଇଦେମି ସେଥି। ବୁରୋକେ ବି ଦେଇକରି ଏଥି ଦେମି ମୁଇଁ ମେଥି। ମେଥିକେ ଭାଜି ଦେଇଛେଁ, ମାନେ ପଞ୍ଚଫୁଟନ୍, ମେଥି ସେଥି ଥିବା। ଟିକେ ମେଥିଟା କମ୍ ଦେଇଥିବ, ପିତା କର୍‌ସି ବେଶୀ। ପଞ୍ଚଫୁଟନ୍‌କେ ଭାଜି ଦେଇଛେଁ ଆଉ ଚୁରି ଦେଇଛେଁ। ମସଲାଥି ହେଟା ଦେମି, ଆଉ କିଛି ନି ଦିଏ। ଖାଲି ମହକଟା ଆସ୍‌ବା କି ଆଚାର୍ ଗୁର୍‌ଥି, ମାନେ ଆଚାର୍ ସାଜଲା ଲେଖେ। ଆଉ କିଛି ମସଲା ମୁସଲି ଦବାର୍ କି ଯେନ୍ ଧନିଆ ଗୁଣ୍ଡା ଇସବୁ ନି ଦେଇ। ପାଏନ୍ ଟିକେ ବି ଦେଇ ଦେଇଛେଁ, ହେଟା ପୁରା ଡବକିବା କହିକରି, ଗାଢ଼ା ହେଇଯାଉଥିଲା। ପୁରା ମିଶେଇ ଦେଲିନ ସେଥି, ଯେତ୍‌କି ବୁରୋ ଥିଲା ହେତ୍‌କି ସବୁ ସାନି ଦେମି, ଆଉ ହେଥି ବଢ଼ିଆ ଡବକି ଦେମି ବୁରୋକେ ହେ ଗୁର୍ ପାଏନ୍‌ଥି। ଆଉ ସେଥି ମୁଇଁ ଦେଇଦେମି ହେତ୍‌କେ ପଞ୍ଚଫୁଟନ୍, ଭାଜି ଦେଇଛେଁ ଟିକେ ପଞ୍ଚଫୁଟନ୍‌କେ ଆଉ ଚୁରି ଦେଇଛେଁ। ବେଶୀ କରି ନି ଚୁରି, ଟିକେ ଟିକେ ଖାଲି ଚୁରି ଦେଇଛେଁ। ଆଉ ସେ ପଞ୍ଚଫୁଟନ୍‌କେ ତାର୍ ଉପରେ ଭୁରେ ଭୁରେ କରି ସାନି କରି ମୁଇଁ ପୁରା ମିଶେଇ ଦେମି ହେଥି। କେତେ ବଢ଼ିଆ ମହକୁଥିଲା। ଯେତ୍‌କି ବେଲେ ମୁଇଁ ଇ ବୁରୋକେ ସାଜୁଥିଲି ବେଲେ ପୁରା ଘରଟା ମଗମଗେଇ ଯାଉଥିଲା ଇ ପଞ୍ଚଫୁଟନ୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି। ଆଉ ଯେନ୍ ଗୁର୍‌କେ ପାଗ୍‌ବ ବେଲେ କେନ୍ତା ମହକିସି କି, ହେନ୍ତି ମଗମଗେଇ ଯାଉଥିଲା ପୁରା। କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଥିଲା ଯେ ମୁଠେ ଖାଇଦେତି ଲେଖେ ଲାଗୁଥିଲା। ଲେକିନ୍ ଗରମ୍ ଗରମ୍ ଗୁର୍‌କେ ଖାଏବ ବେଲେ ଲଟ୍‌କି ଯିବା ମୁହୁଁଥି ବେଲେ ବିନ୍ ଦୁଃଖର୍ ଦୁଃଖ୍ ଆଏ କହିକରି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଥଣ୍ଡା ହେଇଦଉ, ରଖିଦେମି, ଏତ୍‌କେ ଧୀରେ ଧୀରେ କରି ଖାଏମୁ କହିକରି କହେଲି ମୋର୍ ମନେ। ଆଉ ହେଟାକେ ଫିର୍ ମନ୍‌କେ ରହିଥା ରେ ମନ୍ କହେଲି, ହେଇଯାଉ ଆଉ ଏତ୍‌କେ ଖାଏବୁ କହିକରି। ଦେଖ, ମୁଇଁ ଏତ୍‌କେ ବୁରୋ ଆଚାର୍‌କେ ସାଜ୍‌ବାର୍ ଲାଗି ମସ୍ତ ଗୁଲଗୁଲୁ କରି ଦିଶୁଛେ। ଦେଖ, କେତେ ବଢ଼ିଆ। ଏଟା ଗୁର୍‌ଥି ଡବକଉଛେଁ, ହେଟା ନୁହେଁ ଡବକି, ହେଟା ପୁରା ବଢ଼ିଆ ସେ ଡବକିବା ବେଲେ ଯାଇକିରି ସେ ବୁରୋ ସାଙ୍ଗେ ଭେଦ୍‌ବା। ଆଉ ବୁରୋଥି ମିଶିଯିବା ବେଲେ ସେ ଯେତେ ଖଟ୍ଟା ବୁରୋ ଆଏ ନି ଇଟା, ବେଶୀ ମିଠା ବୁରୋ ନୁହେଁ। ଦେଖ, ମୁଇଁ ଯେଟାକି ହେଥିରେ ପୁରା ସାନି ଦଉଛେଁ ଆଉ ଡବକାମି ହେ ଗୁର୍‌ଥି। ଆଉ ଟିକେ କମ୍ ସେ କମ୍ 10 ମିନିଟ୍ ଆଉ ଫେର୍ ସେଥି ଡବକିବାର୍ ଲାଗି ଛାଡ଼ମି ଧୀରେ ଧୀରେ ଆଁଚ୍‌ଥି। ଆଉ ମୁଇଁ ସେଟା ଡବକଉଥିମି ନ। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ଦୁଇପହରେକା ଇଟା କରୁଛେଁ। ରନ୍ଧାବଢ଼ା ସବୁ ଖାନା ପିନା ସରିଲା, ମଜା ଧୁଆ ସାରିଲି। ଆଉ ଇଟାକେ ମୁଇଁ ବନାବାର୍ ଲାଗି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିଛେଁ। ଆଉ ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍ ବି ବନଉଛେଁ, ସେଟା ବି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାମି ମୁଇଁ କାଣା ବନଉଛେଁ ସେଥି। ହେଇ ଦିନକା ବନେଇଥିଲୁଁ, ଯେନ୍ ଦିନ ବୁରୋ ଆଚାର୍ ସାଜଲୁଁ ହେଇଟାକେ। ଆଉ ଦୁହିଟାକେ ମୁଇଁ ନୂଆ ଜିନିଷ୍ ଆଏ କହିକିରି, ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ ଜିନିଷ୍ ଆଏ, ମୁଇଁ ନି ଜାନେ ବନେଇ କହିକିରି ମୋର୍ ଯେଠେନ୍ ଆସିଥିଲେ ଯେ ସେମାନଙ୍କୁ କହିଥିଲି ବନେଇ ଦିଅ କହିକିରି। ଆଉ ଇଟା ମୋର୍ ରେଡି ହେଇଗଲାନ, ଦେଖ ବୁରୋ ଆଚାର୍। ଇଟା ଗୁଟେ ଶିଶିଥି ଭରିଦେବି, ଆଉ ଯେତ୍‌କି ଦିନ୍ ଯିବା, ଇଟା ତ ବେଶୀ ଦିନ୍ ଯିବା ଲେଖେ ନି ଲାଗ୍‌ବାର୍। କାଏଁ ବୁରୋ ଆଚାର୍ କହେଲେ ଭାତେ ଖାଅ କି କିଛି ଖାଅ, ଖାଲି ବସିଛ ବେଲେ ଯୁଡ଼େ ଆନିକରି ଚାବ୍‌ବାର୍ ଏ। ଆଉ ଖଟ୍ଟା ମିଠା ଦୁହିଟା, ବେଶୀ ଖଟ୍ଟା ବୁରୋ ଆଏ ବେଲେ ସେଥି ମିଠାଟା ପୁରା ଭେଦିଥିବା ବେଲକେ ଖଟ୍ଟା ମିଠା ଲେଖେ ହେବା। ଆଉ ମୁଇଁ ଆମର୍ ଛତ୍ ଉପରେ ଯେନ୍ ବୁରୋକେ ଶୁଖେଇକରି ଉଁଡ଼େଇକି ରଖିଥିଲି, ହେ ବୁରୋ ଇଟା। ସେଥି ବି କେତେ ଦୁଃଖ୍ ପାଇଛେଁ, ବୁରୋ ଉଁଡ଼େଇକରି, ଶୁଖେଇକରି, ଫେର୍ ଆଚାର୍ ଲେଖେ ସାଜିକରି, ଇଟା ଫେର୍ ଫାଇନାଲ୍ ଆଚାର୍ ବନେଇକରି ଶିଶିଥି ଭରାଯିବା। ଇଟା ଖାଏବାର୍ ଲାଗି, ଇଟା ମାନେ ବନାବାର୍ ଲାଗି। ଦେଖ, ଇଟା ଡବକି ଗଲାନ, ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ଡବକୁଛେ। ଭିତରେ ଭିତରେ ସେ ଗୁର୍ ମାନେ ପୁରା ଭେଦି ଯିବା ବେଲେ ଯାଇକି ତାର୍ ଟେଷ୍ଟଟା ବେଶୀ ଭଲ୍ କରି ଆସ୍‌ବା। ଆଉ ଡବକେଇ ଦେମି 10 ମିନିଟ୍ ଲେଖେ। ଆଉ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖବାର୍‌କେ ଭି ବୁରୋ ଆଚାରଟା। କିଛି କାହିଁ ଆଚାର ବନଉଥିବ ବୋଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି। ମୁଇଁ ଲେମ୍ବୁ ଆଚାର ବି ବନେଇକି ରଖିଥିଲି, ଗଲା ବର୍ଷ ବନେଇଥିଲି ଯେ ଏଛେନ୍ ବି ମୋର୍ ଲେମ୍ବୁ ଆଚାରଟା ଅଛେ ନ। ବହୁତ୍ ଟେଷ୍ଟି ବନିଛେ ମୋର୍ ଲେମ୍ବୁ ଆଚାରଟା ବି। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୁଇଁ ବତାମି କି ମୁଇଁ ଲେମ୍ବୁ ଆଚାର କେନ୍ତା ବନେଇଥିଲି ଆଉ କେନ୍ତା ମାନେ ବନେଇକି ରଖ୍‌ଲେ ବରସ୍ ବରସ୍ ଯାଏସି କହିକିରି। ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଲେମ୍ବୁ ଆଚାର ବି ବନେଇକି ଦେଖାବି। ଇଟା ପହେଲା ମୁଇଁ ବୁରୋ ଆଚାରକେ କରିକି ରଖିଦଉଛେଁ। ଏତ୍‌କେ ଲେମ୍ବୁ ଆଚାର, ଫେର୍ ଆମ୍ ଆଚାର ବନାବାର୍ ଲାଗି ହେସି। ଆମ୍ ତ ଇଥର ବେଶୀ ନି ଫଲି। ଆମର୍ ଦୁଆରେ ଗଛ୍ ଗୁଟେ ଅଛେ, ଯୁଡ଼େ ଗଛ୍ ଅଛେ, ଆମ୍ ଗଛ୍, ଲେକିନ୍ ବେଶୀ ଆମ୍ ନି ହେଇକରି ଇଥର ଆମ୍ ଆଚାର ନି ବନେଇ ପାରେ। ଅଲଗାନୁ କେନିନୁ ମଗାମି ବେଲେ ଆମ୍ ଆଚାର ବନବା। ଗଛର୍‌ଟା ତ ବେଶୀ ବହୁତ୍ ମିଠା ଆମ୍ ଏ ଆମର୍। ଇଟା ଦେଖ ମୁଇଁ କାଣା ବନଉଛେଁ ଯେ, ଇଟା ସେ କୁସେର୍ ରସ୍‌କେ ନେଇକରି ସିମେଇ ଲେଖେ ବନାବାର୍ ଲାଗି। ଇଟା ପିଠଉ ଏ, ଅଲୁଆ ଚାଉଲ୍‌କେ ବାଟି ଦେଇଛୁଁ, ଆଉ ସେ କୁସେର୍ ରସ୍‌ଟା ଡବକୁଥିବା, ଆଉ ଇଟା ବୁନ୍ଦି ବୁନ୍ଦି କରି, ବୁନ୍ଦି ବୁନ୍ଦି ଲେଖେ ଯେନ୍ତା ଛାନସନ୍ କି ନି, ହେନ୍ତା ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ଛାନିଦେଲେ ସେଟା ତଲ୍‌କେ ପଡ଼ୁଥିବା। ତ ସେଥି ବହୁତ୍ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗ୍‌ସି ଇଟା ଭି। ଇଟା ମୁଇଁ ବନେଇଥିଲୁ ସେଦିନକା ଯେ। ଦେଖୁନ୍ ଆପଣମାନେ, ଇଟାକେ କହେସନ୍, କୁସେର୍ ରସ୍‌ର ସେଉ କହେସନ୍। ଆଉ ଇଟା ଆମେ ବନେଇଥିଲୁ ହେଦିନ। ଦେଖ, ଟିକେ ଟିକେ ହେଥି ପକାତେଲ୍ ଯିବ। ମାନେ ବଡ଼୍ ଚଟୁଥି କରବାର୍ ଆଏ, ଲେକିନ୍ ଚଟୁ ନି ଥାଇ କହିକିରି ଇଟା ସେ କଖାରୁ କୁର୍‌ନି ଆଏ, ସେଥି ବି ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ସେଉ ଲେଖେ ପଡ଼ବା, ବୁନ୍ଦି ଲେଖେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍‌ଟା। ତ ହେଥିଲାଗି ଇଟା, କୁସେର୍ ରସ୍‌ଟା ଡବକୁଥିବା, ଆଉ ଇଟାକେ ସେଥି ଘାଣ୍ଟି ଘାଣ୍ଟି କରି ଦଉଥିବ ବୋଲେ ଛୋଟ୍ ଛୋଟ୍ ବୁନ୍ଦି ଲେଖେ ପଡ଼ୁଥିବା, ସେ ଭିତରେ ଭିତରେ ସିଝୁଥିବା। ସେ ସିଝି ଯାଏସି। ଆଉ ସିଝି ସାରିଲା ପରେ ଦେଖ କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ। ସିଝି ଯିବା ବେଲେ ତାର୍ ବାଦ୍ କେନ୍ତା ଦିଶବା। ଦେଖ, ଏଟା ମୁଇଁ ଘାଣ୍ଟି ଦଉଛେଁ, ହେନ୍ତା ଦିଶବା। ଆଉ ମିଠା ଲାଗ୍‌ସି, ମିଠା ଥିସି ହେଟା। କୁସେର୍ ରସ୍ ତ ମିଠା ଥିସି, ଆଉ ହେଟା ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ସି। ଆପଣମାନେ ବି କେଭେ ଖାଇକି ବନେଇକରି ଦେଖବେ ହେନ୍ତି। ଆଉ ମୁଇଁ ଏଇଟା ବନେଇଛେଁ ଦେଖୁନ୍, ହେଇ ଦିନକା ସେ ବୁରୋ ଆଚାର ସାଜି ସାରଲୁଁ, ଆଉ ଇଟା ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ନି ଜାନେ ବନେଇ, ତ ମୋର୍ ଜେଠେନ୍ ଇଟା ଆସିଥିଲେ ବେଲକେ ତାକୁ କହିଲି କି ବନେଇ ଦିଅ ତ, କହିଲି ବେଲେ ସେ ବନେଇ ଦେଇଛନ୍ ମୋର୍ ଲାଗି। ଆଉ ସମସ୍ତେ ଖାଇଲୁଁ, ଭଲ୍ ବି ଲାଗ୍‌ଲା। ଆଉ ଇଟା ନୂଆ ଫଲ୍ ଲେଖେ ଲାଗ୍‌ଲା। ଛୁଆବେଳେ ଥରେ ମୁଇଁ ଖାଇଥିଲି, ହେତ୍‌କି ଦିନୁ ଆଉ ନି ଖାଇଥାଇ। ବନେଇ ନି ଜାନବ ବେଲେ କାଣାକେ, ଏମାନଙ୍କୁ କହେଲି ବେଲେ ସେ ଜାନସନ୍ ବନେଇ ବେଲେ ବନେଇ ଦେଇଥିଲି। ଆଉ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ଆପଣମାନେ ଯଦି ଦେଖୁଛନ୍, ଲାଇକ୍ କରବେ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ, ସେୟାର କରବେ, ଆଉ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍‌କେ ବି ପ୍ରେସ୍ କରିଦେବେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଥରେ ହେଟାକେ ଦେଇକରି, ମାନେ ଯେତ୍‌କି ଭାପ୍‌ଟା ହାତେ ଆଉଛେ ନି, ତ କରି ନି ପାରବାର୍, ଧୀରେ ଧୀରେ କରବାର୍‌କେ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖ, ବୁନ୍ଦି ଲେଖେ, ପୁରା ବୁନ୍ଦି ଲେଖେ ଛୋଟ୍ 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 ଛୋଟ୍‌ଟା ପଡ଼ୁଥାଏ। ଆଉ ସେଟା ରସ୍ ସାଙ୍ଗେ ଥାଏ ବେଲକେ ରସ୍ ଯେନ୍ତା, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଥାଏ ଯେ ସେଥିରେ କହି ନି ପାରବାର୍ ମୁଇଁ, ଏତ୍‌କି ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଥିଲା ସେ ଜିନିଷ୍‌ଟା ଯେ। ଯେନ୍‌ମାନେ ଏନ୍ତେ ବନେଇକରି ଖାଏସନ୍, ସେମାନେ ଜାନିପାରବେ କି ଇଟା ଏତ୍‌କି ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ସି କହିକରି। ଇଟା କୁସେର୍ ରସ୍‌ଥି, ଇଟା ଅଲୁଆ ଚାଉଲ୍‌ର ପିଠଉ ଏ। ଅଲୁଆ ଚାଉଲ୍‌କେ ମୁଟା କରିକରି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡର୍‌ଥି ବାଟି ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ହେଟାକେ ହେନ୍ତି ଖାଲି ଘୁଲିକରି ଦବାର୍ ଏ। କୁସେର୍ ରସ୍‌ଟା ତ ମିଠା ଥିସି, ମିଠାଥି ସେଟା ଡବକିବା। 1 ମିନିଟ୍, ସେଟା 5 ମିନିଟ୍ ଲେଖେ ହେନ୍ତା ଡବକି ଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ତଲେ ବସି ଯାଉଛେ କହିକରି ମୁଇଁ ଘାଣ୍ଟି ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଫେର୍ ହେଟାକେ ଘାଣ୍ଟି ଦେଲି ବେଲେ ଫେର୍ ଏତ୍‌କେ ଦବାର୍‌କେ ଲାଗ୍‌ଲା। ଆଉ ଇଟା ବହୁତ୍ ଟେଷ୍ଟି ଆଏ। ମୁଇଁ ଇଟା ଆବାଜ୍ ଦଉଛେଁ ବେଲେ ଗୁଣିଆମାନେ କେତେ ବସି ଯାଉଛନ୍, ପଟ୍ ପଟ୍ ମାରବାର୍‌କେ ବି ଲାଗି ଯାଉଛେ। ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଇଟା ସବୁ ବନିଗଲାନ, ଆଉ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଟେଷ୍ଟି ଲାଗୁଥାଏ ଯେ। ଇଥି ଆମେ ସମସ୍ତେ ଥିଲୁଁ, ଯେତ୍‌କି ଜଣ, ମାନେ ମୁଇଁ, ମୋର୍ ଜେଠେନ୍ ଆଉ ମୋର୍ ଶାଶ୍, ଛୁଆମାନେ ସମସ୍ତେ ଇଟା ଦେଖୁଥାଉଁ, କେତେବେଲେ ବନବା ଯେ ଆମେ ସେଟା ଖାଏମୁ କହିକରି। ଆଉ ସେଟା ବେଶୀ ଲେଟ୍ ନି ଲାଗେ, ଖାଲି ଡବକିବାର୍‌କେ ଆଏ, 10 ମିନିଟ୍ ଡବକି ଯିବା ବେଲେ ସେଟା ରେଡ଼ି ହେଇଯାଏସି। ଦେଖୁନ୍, ଘାଣ୍ଟି ଦଉଛେଁ ମୁଇଁ ଇଟା, ତଲେ ଏକା ବସି ଯାଉଛେ କହିକରି। ଆଉ ମୋର୍ ତ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦେଖ, ଇଏ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ, ରସ୍ ସର୍ ସର୍ ସେଟା ବୁନ୍ଦି ବୁନ୍ଦି ଲେଖେ ଥିବା ବେଲେ। ଆଉ ଟିକେ ସେଥି ଦେଇ ଦଉଛୁଁ, କମ୍ ହେଇଯିବା କହିକରି। ଏଟାକେ ଆମେ 4 ଦିନ୍ ହେଲାନ ଆମେ ବନେଇମୁ, ବନାମୁ କହିକରି ବାଟ୍ ଦେଖୁଥିଲୁ। ତ ସକାଲେ କୁସେର୍ ରସ୍ ବାଲା ଯାଉଥିଲା ବେଲେ ତାହାକେ ଡାକଲୁ କି ଆମକୁ କୁସେର୍ ରସ୍ ଘିନବାର୍ ଅଛେ କହି। 2 ଲିଟର୍ ଘିନଲୁ ବେଲକେ 2 ଲିଟର୍‌ଥି ଏତ୍‌କି ହେଇଗଲା। 2 ଲିଟର୍ ଘିନିକରି ଇଟା ଡବକେଇ ଦମା କହିକରି। ଆଉ ସବୁଦିନ ନି ମିଲେ ଇଟା। ଏଛେନ୍ କୁସେର୍ ରସ୍‌ଟା ଯେତ୍‌କି ଦିନ୍ ଯାକି ମିଲୁଥିବା, ହେତ୍‌କି ଦିନ୍ ଯାକି ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୋର୍ ତିଆର୍ ହେଇଗଲା। ଇଟା ଏନ୍ତି ଦିଶସି, କୁସେର୍ ରସ୍‌ର ସେଉ କହେସନ୍ ଇଟାକେ। ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ବି। ଦେଖ, ଦେଖବାର୍‌ଥି କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ବେଲେ ଖାଇଲେ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍‌ବା। ହେଟା ସବୁ ମିଠା ମିଠା। ଆଉ ଇଟା ହେ ଯେନ୍ ଚାଉଲ୍‌ର ଯେନ୍ ଅଛେ ଯେ ବୁନ୍ଦି ଲେଖେ, ଇଟା ଡବକି ଯିବା 10 ମିନିଟ୍ ନାଇଁ, କମ୍ ସେ କମ୍ ହେ ଟିକେ ଅଁଟବାର୍ ତକ୍, ସିଝି ଯିବାର୍ ତକ୍, ହେତ୍‌କି ବେଲେ ଯାକି ମୁଇଁ ସେଟାକେ ଡବକେଇ ଦଉଛେଁ। ଦେଖୁନ୍, ଆମର୍ କୁସେର୍ ରସ୍‌ର ସେଉ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କେନ୍ତା ଲାଗ୍‌ଲା? ଠିକ୍ ଅଛେ, ରଖୁଛେଁ। ବାଏ, ଟାଟା, ନମସ୍କାର।